Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu fakamua ke lata ia mo e tau nei. Fakamua, ko e taha he tau Palemia he motu, ko e Lilifu ko Sani Elia Lagigietama Lakatani. Ne okioki a ia mai he moui aga nei ke he motu ko Niu Silani, he aho 17 he mahina nei. 89 e haana tau tau moui. Ko e Lilifu ko Lakatani, ko e taha he tau ekepule mo e takitaki he motu kua talahaua ke he haana moui politika. Takitaki e ia e kautū ko e Palemia mai he tau 1999 ke he 2002. Ke he haana magahala fuata, ko e Lilifu ko Sani Lakatani, ko ia taha he tau kautau he motu ko Niu Silani, ne finatu foki a ia ke he felakutaki lahi ke he motu ko Vietnam. Ko e tau 1990 ne vili ai he tau tagata he motu a ia ke eke mo taha he tau ekepule motu. Ko e tau 1993, ne fifili ai he Palemia Lilifu Frank Fakaotimanava Lui a ia, ko e taha he tau ikipule. Ka e nākai leva e kotofaaga nei haana, ko e mahina Novema he tau 1994, ne sake ai a ia mai he Fono Ikipule. Matutaki haana kotofaaga ko e ekepule motu, ato hoko ke he tau 1999, ne eke ai a ia mo Palemia. Ko e tau 2002 ne kautū ai e Lilifu ko Young Vivian ke eke mo Palemia, ko e Lilifu ko Sani Lakatani, ko e taha he haana tau ikipule. Ko e mahina Novema he tau 2004, ne tohia ai haana tohi fakaoti kotofaaga, mo e fakamooli ai he mahina Ianuali he tau 2005, fakaoti mai haana kotofaaga ko e ekepule motu. Kua fakakite e tau manatu fakaaue he Palemia Lilifu Dalton Tagelagi ke he moui aoga he Palemia Lilifu ko Sani Lakatani, mo e haana manako ke kitia e tau monuina ma e tau tagata he motu. Kua amanaki ai e magafaoa ke ta mai haana tino gati ke he motu he aho Falaile, aho 30 he mahina nei. To taute ai e tau fakalilifuaga ma e haana tau toe magaaho ke he maaga ne tupu mai ai a ia, ko e maaga ko Tuapa Uhomotu. To fakapuloa atu falu he tau tala hagaao ke he moui politika he Lilifu ko Sani Elia Lakatani ke he tau vala tala tutupu he BCN News he tau aho i mua. Tuku atu e tau ui fakaalofa ke he haana magafaoa, haana tau fanau mo e tau mokopuna, ha ko e ogo he momoko kua logona ai. Kua liu hiki e tau totogi ke he lolo penisini mo e tisolo. Ko e aho Kirisimasi he tau e kua mole, ne fakailoa ai he Fakatufono, kua liu tō hifo e tau totogi he tau lolo oela. Kamata he aho 1 he mahina nei, kua tō hifo e totogi he penisini mai he $3.90 ke he $3.60, tō hifo e totogi he tisolo mai he $4 ke he $3.80. Nākai leva e hiki e tau totogi ne fakagahua he aho 7 he mahina Tesema, ka e mailoga e tokologa e tau tagata he motu, mua atu ki a lautolu he tau maaga mamao ki Alofi, tuga a Mutalau, Lakepa mo Liku, ne togi lahi ha ko e tau uka he tau lolo, mo e ole ke fai lagomatai ha kua kelea foki mo e nākai mitaki e tau puhala tū ke he tau maaga ia. Pehē e fakailoaaga mai he Fakatufono, to tumau ke matakaki ke he tau totogi he tau lolo oela ne ta mai ke he motu, ke aua fai lekua he tau magaaho i mua. Ko e hukui foou he Fakatufono Australia ke he motu ko e Lilifu ko Vincent Paul Harrington. Ko e faahi tapu kua mole ne finatu a ia ke ta atu e haana tau fakamooliaga ke he kotofaaga, ke he Palemia mo e Fono Ikipule. Ko e Lilifu ko Harrington, ko e Komisina ke lima aki he motu ko Australia, tali mai he fakatū e ofisa ke he motu he mahina Aokuso he tau 2020. To hoko mai a ia ki Niue, ne gahua e Lilifu ko Vincent Paul Harrington ke he tau ofisa hukui he Fakatufono Australia, ke he tau motu ko Filipaina, motu ko Colombia, mo e motu ko Aikupito. Ko ia foki ko e taha he tau takitaki ke he faahi gahua Foreign Affairs and Trade he Fakatufono Australia, ke lata mo e tau atu motu Southeast Asia. Kua fakakite foki e tau manatu fakaaue mo e fakafeleveia he Palemia Tagelagi ke he kotofaaga foou he Lilifu ko Harrington. Na ua ni e Lilifu Komisina Tokoluga ne nonofo ke he motu, ko e tau hukui mai he tau fakatufono ha Niu Silani mo Australia. Ko e tau foou nei, kua fakafoou foki e Komiti Fakatonu he Ekalesia Kerisiano Niue ke lata mo e tolu tau. Ko Reverend Holo Tafea mai he Ekalesia he maaga ko Toi e Pelesiteni foou, ko e hagai Pelesiteni ko e akoako Reverend Pasine Viviani mai he Ekalesia Tuapa. Ne fakahoko ai e fakamooliaga ke he tau kotofaaga foou he faahi tapu hololoa. Ko e akoako he Ekalesia Makefu, Reverend Chris Lagiono e tohi kupu. Matutaki e gahua he tohi tupe, ko e akoako Reverend Scanlan Misiepo mai he Ekalesia Mutalau. Ko e hukui he tau ulumotua, ko e ulumotua he Ekalesia Tuapa ko Fisa Pihigia. Ko e tau hukui tiakono, ko Jemo Mautama mai he Ekalesia Hakupu, mo Togalilo Konelio mai he Ekalesia Lakepa. Ko Mrs Mana Talagi mai he Ekalesia Alofi e hukui he matakau FCW. Ko e tau fakaholoaga tutuli tupe ke lata mo e fakaholoaga fale Niue Kuki Airani ne fakahoko ai he ua faahi tapu kua mole. Ne moua ai mole e 15,000 tālā. Ka e nākai la oti e tau tiketi la folo he fakafua atu. Ne hoko mai pauaki e taha matakau mai he Atu Kuki Airani, mo e tau tagata uhu lologo ko Man Short mo Kutia, ke fakafiafia ke he tau fakaholoaga tutuli tupe ia. Pehē mai e matakau ne takitaki ke he tau fakaholoaga ke he motu, ko e tolu e concert ne fakahoko ke he magaaho ia, mo e fakafua ai foki e tau tiketi ke he la folo. Taha e concert ke he fale tali fenoga Scenic Matavai, taha he fale Olo Fuapolo he motu, ti pihia e concert fakahiku ke he fale Vaiolama Cafe. Ko e tau fakaholoaga tutuli tupe nei, ke moua tupe ke talaga aki e fale ua e fata ke he motu na ko Rarotonga. Ko e 2 miliona tālā kua fafati ke fakamaua ke he fale, kua fita he moua e 700,000 ke he tau tutuli tupe ke he tau motu ko Niu Silani, Australia, mo e Atu Kuki Airani. Ko e la folo makimaki kua amanaki ke toloa he matahiku he mahina Fepuali. Fai tiketi agaia ke fakafua ke moua e tau palepale lalahi, ko e 60,000 tālā he palepale fakamua. Logona ai ke he tau fakamatalaaga ke he taha koniseti ke he fale tali fenoga Scenic Matavai, ne pehē ai ko e fakaholoaga nei ke fakamooli ai e mohe miti he lilifu ko John Tangi. Ko e haana manako ke tumau e matutakiaga he tau magafaoa i Niue, mo e tau magafaoa ke he Atu Kuki Airani. Kua amanaki ai ke hafagi e fale Niue Atu Kuki Airani he matahiku he tau nei. Ke fakaoti aki e tau vala tala tutupu ke he pouli he pō nei, ko e tau fiafia takai he tau nei ne fakaoti ai he aho Faiumu kua mole. Tokologa e tau peleoafi ne o takai ke he motu, kua loga foki e tau peleoafi ne kua fakatū pauaki e tau lakau fakapuloa lalahi, mo e tā ai e tau lologo kua mua atu e leo lalahi. Kua loga foki e tau pasikala afi ne o takai he tau nei. Hanei falu tau ata ne kua tapaki ai he tau takai he tau 2026. Ko e tau maaga ko Avatele, Lakepa, Alofi Tokelau, mo Makefu ne kamata ai e tau takai ke he aho Falaile. Ko e tau maaga ko Alofi Toga, Tamakautoga, Hakupu, Liku, Mutalau, Toi, mo Tuapa he aho Faiumu, mo e fakaoti ai he maaga ko Vaiea. Kua o mai pauaki falu he tau motu kehe ke lata ia mo e tau fiafia takai. Ko e aho kua fulufuluola ke he tau fakamanaia, kua kitia ki ai ke he tau peleoafi, mo e tau faga kehekehe kua kitia he tau nei. Nākai fai hokotaki kua moua mai he faahi gahua leoleo ke he tau tagata kua fakahala ha ko e tau fiafia o takai. Mailoga e tau puipuiaga he faahi gahua leoleo, mo e ha lautolu a tau levekiaga, kia ua fai pakia ke he tau puhala tū, mo e tau fiafia o takai. Ti pihia e tau vala tala tutupu fakamua ha tautolu ke lata ia mo e 2026. Amanaki ke liu fakapuloa atu e tau vala tala tutupu BCN News he afiafi pō Tuloto fakaperitania, ka e mavehe atu e magaaho nei, monuina e pō, nonofo ā.